no povu maubere. A luta continua. Viva OPMT! Viva! Viva Fretilin! Viva! Viva feto Timor-Leste! Viva! Obrigada. Koordenadór Komisaun Polítika Dom Aleixo, ha'u-nia respeitu ba koordenadór, vise-koordenadór Komisaun Polítika Munisípiu Dili, ha'u-nia respeitu ba OPMT Adjunta Nasionál, destakada Munisípiu Dili, ha'u-nia respeitu ba vise-ezekutivu JF, kamarada Max, relatóriu husi Komisaun Organizadora OPMT Postu Dom Aleixo. Saudasoens kombativas ba kamarada sira ne'ebé partisipa iha konferénsia OPMT ba dala haat iha Postu Administrativu Dom Aleixo. Komisaun Organizadora sei relata atividades tomak durante hala'o preparasaun ba konferénsia OPMT ba dala haat iha Postu Administrativu Dom Aleixo. Depois de enkontru KKN iha fulan Outubru, dia 3, tinan 2020, husi rezultadu enkontru iha ona kalendáriu konferénsia OPMT ba postu administrativu hotu iha Munisípiu Dili, inklui munisípiu hotu. OPMT Dom Aleixo hala'o enkontru ho OPMT suku hitu iha Postu Dom Aleixo durante semana ida, hahú husi dia 20 to'o dia 28 de outubro 2020, oras klima lorain. Iha primeiru enkontru hala'o iha Suku Bebonuk, partisipasaun másimu husi koordenadór Suku Bebonuk no vise-koordenadór Bebonuk, ho vise-koordenadór OPMT no koordenadór aldeia tomak. Iha segundu enkontru iha Suku Madohi, hetan apoiu másimu husi koordenadór suku. Iha partisipasaun enkontru ne'ebá iha mós OPMT koordenadór suku no koordenadór aldeia sira hotu. Iha Suku Manleuana hetan apoiu husi vise-koordenadór Dom Aleixo, membru Komisaun Polítika, kamarada Olandina, husi koordenadór OPMT Suku Manleuana. Koordenadór Fatuhada, enkontru iha ne'ebá hala'o hamutuk ho Komisaun Polítika ho kamarada Carlos, apoiu mós husi kamarada koordenadór Suku Fatuhada, hetan másimu husi koordenadór OPMT Suku Fatuhada. Enkontru ba dala ikus hala'o iha Suku Bairru Pité, iha partisipasaun enkontru ne'ebá marka mós prezensa iha koordenadór Suku Bairru Pité, kamarada João Belo, iha partisipasaun enkontru mós iha kamarada JF, kamarada Max, enkontru ne'ebá partisipasaun másimu husi OPMT Suku Bairru Pité. Iha enkontru ne'ebá, depois de hetan tiha rezultadu enkontru, OPMT suku hotu-hotu, iha atividades, programa, suku, aldeia, OPMT hotu-hotu, iha estrutura másimu sei ativu hotu. Iha ne'e ha'u hakarak relata ba koordenadór Komisaun Polítika, kamarada Lau, iha Kampung Alor, enkontru iha ne'ebá la hetan partisipasaun másimu husi koordenadór aldeia, koordenadór suku, maibé iha ne'ebá ha'u sempre hato'o nafatin ha'u-nia relatóriu ba koordenadór suku, maibé até a data prezensa três pessoas OPMT. Hetan apoiu orsamentu mós husi OPMT Nasionál, totál orsamentu ida ne'ebé mak fó apoiu ba konferénsia OPMT ba dala haat, de 1808 vírgula 75 cêntimos. E depois de halo enkontru, OPMT suku estabelese kedas koordenadór suku ba OPMT aldeia, ida ne'ebé maka inklui husi suku hitu, agora daudaun marka prezensa iha ne'e. Orsamentu ida ne'ebé mak apoiu husi nasionál, fó apoiu ba konsumu, no mós ba aluga ba fatin ne'ebé mak iha konferénsia, ida ne'e daudaun mak estabelese. Ida ne'e mak komisaun organizadora relata, depois de halo enkontru, atu estabelese konferénsia ba dala haat ba Postu Administrativu Dom Aleixo. Hakarak iha ne'e hatete katak agradese mós ba koordenadór suku hotu-hotu, aldeia, postu, sira ne'ebé mak durante apoiu tomak ba estabelese komisaun organizadora atu halo preparasaun ba konferénsia OPMT ba dala haat. Ida ne'e de'it maka rezultadu enkontru husi preparasaun. Ikus mai, obrigadu. Oportunidade. Ha'u-nia respeitu ba kamarada adjunta OPMT. Imi komitiva, ho konselleira kamarada Maia, kamarada koordenadora OPMT Dom Aleixo, kamarada vise-koordenadór CP Distritu Dili, kamarada sekretáriu ezekutivu JF, kamarada Max Dom Aleixo, kamarada koordenadores sukus, aldeias, i espesiál kamarada Bibere, OPMT sira. Bom dia. Viva Fretilin! Viva Fretilin!